Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аԥҵан 1921 шықәса абҵарамза 10 рыҽны, усҟан аидгылатәи автономтәи республикақәа еиднакылон асовет ҳәынҭқарра. Уажәы Аԥсны зхы иақәиҭу ихьыԥшыму ҳәынҭқарроуп, аха амилициа анаԥырҵаз арыцхә ныҳәан иазгәарҭоит. Ари ахҭыс ихы алаирхәт Аԥсны аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар амилициа аусзуҩцәа рымш рыдныҳәало иазгәеиҭеит, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа дара рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵақәа рынагӡара ишазыхиоу. Иҳәеит ааигәа Урыстәылеи Аԥсни аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ареспублика амилициа аусзуҩцәа рматериалтә-техникатә база аҭагылазаашьа шеиӷьхо, иара убасгьы руалафахәы афонд шышьҭыҵуа. Ари аиқәшаҳаҭра амч аиуеит, Жәлар Реизара адепутатцәа аратификациа аназырулак анаҩс. Аминистр иажәақәа рыла, ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара амаҷхара иаҿуп. Уи зыбзоуроу аоперативтә усзуҩцәеи аҳәынҭавтоахылаԥшра ахаҭарнакцәеи еицымҩаԥырго ареидқәа роуп. Убасгьы сынтәа анаркотикатә маҭәашьарқәа ареспублика ауааԥсыра ирылазырҵәо агәыԥ аанкылан, ас еиԥш аусурақәа ҳаԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниеи хаҭала иареи рыхьӡала амилициа аусзуҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, шәнапы злаку аус аҟны ақәҿиара дуқәа. Ақәҿиара дуқәа шәара шәусураҟны иаашәырԥшуа, хымԥада, уи ҳҳәынҭқаррагьы ианумбалартә изыҟалом. Амашәыр шәааигәара Анцәа иааимышьҭааит, шәнапаҵаҟа иҟоу аусура хықәкыла ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшгьы ԥхьаҟа изгаша усуны иҟоуп. Иахьа Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа адныҳәалартә шәҟәы ааишьҭит, сышәзаԥхьоит. Уважаемые сотрудники и ветераны органов внутренних дел, примите искренние поздравления с профессиональным праздником, Днём сотрудника органов внутренних дел Республики Абхазия. Вы посвятили свою жизнь важному и ответственному делу — охране прав и законных интересов граждан, общественного порядка, безопасности. Сотрудники нашей милиции, порой рискуя жизнью, обеспечивают защиту и спокойствие жителей Абхазии. Оказание всесторонней поддержки правоохранительной системе, органам внутренних дел в частности, является одной из приоритетных задач руководства страны. Мы будем делать всё возможное для качественного улучшения материально-технического обеспечения сотрудников Министерства внутренних дел. Хочу выразить особую признательность ветеранам органов внутренних дел, задавшим высокую планку в борьбе с преступностью, передающим молодому поколению правоохранителей свой профессиональный и жизненный опыт. А героизм, проявленный вами в годы Отечественной войны народа Абхазии, является примером беззаветного служения Родине. В этот праздничный день желаю всем действующим сотрудникам и ветеранам органов внутренних дел крепкого здоровья, семейного благополучия и успехов на благо нашей Родины. Президент Республики Абхазия Аслан Бжания. Аныҳәа аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада иусԥҟа инақәыршәаны, амилициа аподполковникцәа Виктор Воронови, Беслан Званиеи, Виачеслав Шьынқәбеи аполковник ичын рыҭан. Уажә ԥхьатәара иҟоу амилициа аветеранцәа изларылшо ала, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ацхыраара арҭоит. Дара 1500-ҩык иреиҳауп. Раԥхьаӡатәи Аԥсны амилициа аиҳабыс дҟаҵан, Аԥсны асовет мчра ашьақәгылара иазықәԥоз Инал-иԥа Константин Платон-иԥа. Ари ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа, амилициа амаҵ азызуз рхыԥхьаӡара рацәаҩӡоуп. Урҭ рыбжеиҳара иахьа рыԥсы ҭаӡам, аха иҟан убас еиԥш апатриотцәа зыхьӡ-зыԥша иахьа уажәраанӡа ажәлар ирхамышҭуа. Урҭ русушьа, рхымҩаԥгашьа, ргәымшәара иахьатәи аусзуҩ иҿарацәа рзы иҿырԥшыгоуп. Ус еиԥш иҟаз иреиуан Аршба Платон, Кәыҵниа Ушанг, Кәартаа Клим, Сангәлиа Ҭемыр, Бобо Андреи, Арлан Виктор, Гәыбаз Роман уҳәа ирацәаҩны. Амилициа аусзуҩцәа рымшныҳәа инамаданы, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар идҵа-ҟаҵарала зҽалзкааз афицарцәа ачынла ишьҭыхын, иара убасгьы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.